Dăn kuh mbah ma lĕ rngôch phung he tât ma program mprơ. Tâm rnê maak kah gĭt nar Brah Yêsu jŭr deh, năm 2021. Bôk program he jêng: Đăp mpăn ma neh ntu. Ơ lĕ rngôch phung he, Bunong he vay kuăl rnha trôk nĕ jêng Brah Ndu, nơm rhăk njêng. Păng jêng nơm rhăk njêng lĕ neh ntu ơ, ta nĕ geh kon bunuyh he. Bar hê bunuyh lor lơn Brah Ndu rhăk njêng, jêng Y-Ađam jêh ri H'Êva. Brah Ndu hŏ ndâk njêng nau tâm rnglăp đah khân păng, nâm bu nau rŏng mbơ̆ ma kon. Ƀiălah Y-Ađam ndrel H'Êva mâu ŭch tông bâr Brah Ndu, khân păng ƀư tih đah Kôranh Brah. Yor tŭp tâm nau tih, kon bunuyh tâm nkhah đah Brah Ndu. Jêh ri yor tâm nkhah đah Brah Ndu, yor ri kon bunuyh gŭ rêh tâm nau tih mhĭk, rêh ni mâu geh nau đăp mpăn. Ƀiălah Brah Ndu ăt mâu rgâl ôh nau rŏng chrêk rmah păng. Jêh ri aƀaơ phung he iăt uănh ndrel du nau mprơ, bôk jêng Kôranh Brah, gay ma gĭt sơm nau ueh Brah Ndu rhăk njêng bơh bâr mprơ Y-Nam. Ndôm sa Brah Ndu, răng jêng neh ntu ueh ri. Ban manh bêng ang chrat, amăng sol ang tâm trôm. Păng rhăng jêng sŭk siang, rŏng su tiang mâu, tiar lai Păng rhăng jêng neh ntu, đah nau rŏng su têk lai. Kôranh Brah iăt tăng phŭt, kon sai sia lĕ bơh sơm. Kôranh Brah nơm têng drêng, ma bu nơm chroh răp siam. Păng dôl ăt brôyh dêh, nơm hăn hăn ngai đah Păng. Ma nôi n'hâm rŏng, Păng dôl ăt. Păng khân păng chrêk ma, nau tuê tuê brê tâm trôm. Yor rŏng su mâp nôi, gŭ tâm nau thi ngok leng. Păng sŭr ta neh ntu, tơ nau ri ni, đĭ jêh ta, glơ si tâm rkăng, Păng trŏk ăn nau ti neh ntu. Rnơm sing ma Kôranh Brah, ta la lĕ nau ti bơh Păng. Hơi bu nơm nhhơt trong, ma Nau ri ni, đen jêng ta, lơ si tâm rkăng, păng trăk ăn nau ti nen đô. Năm sing ma Kruanh Brah, cha la lĕ nau ti bơh ƀai. Hơi mbu năm nhhot trong, ma lhăm nau ti tơi klô. Hơi mbu năm ri ni, ngă klăng sưt tâm nôi na. Văch ran kơnh hŏm ma Kruanh Brah. Hơi mbu năm ri ni, ngă klăng sưk tâm nôi na. Văch ran kơnh hŏm ma Kruanh Brah. Sân ma bơ. Ơ lĕ rngôch phung he, kon bunuyh ăt gĭt Brah Ndu jêng Nơm rhăk njêng. Yor ri kon bunuyh vay vơl kuăl trôk ơi, nar ơi, rklaih gâp ƀă. Mâu lah knŏng trôk dơm di rklaih. Ƀiălah yor ma nau tih, yor ri kon bunuyh brư̆ nar nkhah ngai lơn đah Brah Ndu. Kon bunuyh mâu dơi văch êp đah Brah Ndu. Yor ri păng njuăl Kon dul păng nơm, jêng Brah Yêsu jŭr văch ta neh ntu ơ, rlau 2000 năm jêh. Gay mbơh mpơl păng jêng nơm tât tă bơh trôk. Yor ri nau Brah Yêsu jŭr deh, dơi tâm pă jêng bar gưl nau rêh kon bunuyh. Jêh ri tât tâm nar ơ, lam neh ntu chuăt lăp tâm khay 12, lăm ntŭk dơi dơn nau maak ndrel nar Nôel. Jêh ri jêng du nar maak têh ma lĕ rngôch kon bunuyh. Gay ma lĕ rngôch kon bunuyh dơi tât đah nau rŏng Kôranh Brah. Păng lơi ƀon chrêk rmah, jêh ri dơn jŭr tâm n'gar ndrôk, dơm dam, ƀơ̆ ƀơch. Nâm bu nau tông păr hŏ mbơh ma phung rmăk biăp. Jêh ri pô ơ, nau khân may tâm mbên. Khân may mra saơ du huê kon se jê̆. Bu pôt ma bok, gŭ bĭch tâm hip gơ̆ ndrôk. Y-Luk gŏ 2 trong 12. Jêh ri aƀaơ phung he uănh jăt ndrel đŏng tâm nau mprơ, tâm n'gar ndrôk, nau mprơ hơ jêm bu n'or. Tâm n'găl ndrôk păng mâu geh sưng bĭch ôh. Yêsu, kon se si lĕ phung he tiê ta nây, phung manh tâm klơ trong, gŭ jrat ang măng nê. Yêsu, kon se si lĕ păng bĭch ta kơ krong. Tơlah May dơi nau rŏng păng, gâp rŏng May Yêsu ơi, dăn May ueh gâp ma, dăn gŭ thei ta gâp tuăl gâp phit ma. Ta ơi. Tâm măng Brah Yêsu jŭr deh nây, geh rmưn rsen phung tông păr ueh, mât ton tâm rnê ma Brah Ndu jêh ri lah: Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk dŭt prêh kalơ, ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh, ma phung ueh măt Păng uănh. Tât si thuăl klŏng măng nây, jrat an tu nơm brăm ak ueh ri. Bơ phung tông păr văch ta neh ntu, nôk krê khuông riêng tril gru. Nau đăp mpăn tâm rnglăp lĕ rngôch bunuyh, bơ ƀon Brah Ndu klơ trôk. Lĕ neh ntu gŭ tâm nau klăk klem, ŭch iăt nau tông păr mra. Tât ta nar aơ khân păng ăt vay tông păr Brah Ndu bơh trong. Ăt khian nau Brah ueh nây bơh klơ, ngoh tât neh ntu ntŭk rngot. Ta neh ntu a, pin nau ơ a, tông păr lĕ nar gay ngô. Neh ntu geh ơ nau neh drao drao, tâm phung tông păr ueh mra. Pô nây pô sâm anh nau chơk che, păng knŏng săk jăn Yêsu. Lăp dak hao so pô yo, âk ntil kêng rgônh âk tơ ba bơ. Tơ lăp lăng klơm mông khlay, hŏ lăm dôk păng gŭ ăn kơnh hŏ. Ay may lơi iăt tâm nau tin i kơp iăt phung tông păr mra. Bơ ăn ti têng nau hŏ lah si, ƀon bri đăch păng kơnh tăng. Dah hŏ geh nar khay jua lau si, phung mong dăng mong brơi ôh. Ngan nau mbrơ tông păr khlay ngan, nau mbrơ tông păr khlay ngan. Nau Brah Yêsu jŭr deh njŭn tât tu nau ueh uĭn ma kon bunuyh. Ma yor Brah Yêsu văch tât ta neh ntu aơ, gay dơn khĭt ndrŏk an ma kon bunuyh. Yor nau phat dôih ma kon bunuyh tih mhĭk, jêng rêh ni n'ho ro tâm n'gar ŭnh. Yor kon bunuyh hŏ tih jêh dadê, yor ri ăn geh du huê nơm mâu geh nau tih, gay dơn khĭt ndrŏk an ma kon bunuyh, nơm nĕ jêng Brah Yêsu. Păng khĭt gay ăn ma kon bunuyh dơi rêh. Nĕ jêng moh yor Păng jŭr văch ta neh ntu aơ. Tơ gâp hôm jê̆ gâp bơi tơ tâm măng Nôel, rmăk đah lĕ ndĭl ndơ jê̆ lĕ ueh ri. Mâu gĭt ôh măng jal buh nây, geh oh bi jê̆ deh ta neh ntu. Nĕ jêng nau rŏng ăn ma nau rêh. Brah Ndu hŏ ton ăn nau rŏng lam neh ntu. Păng rŏng bunuyh gŭ tâm nau rêh ni tih mhĭk. Yor ma phung he Păng mâu nhuach ăn kon tŭl Păng nơh. Păng văch ma he yor nau rŏng. Jêh ri nar găn rlau kơt bang tâm nau Păng văch, bơ̆t răng ơ nê nau. Păng yor ma gâp, Păng jŭr deh ăn ma kon bunuyh, du nau rŏng ueh măk đăp mpăn. Păng yô̆ ăn ma kon bunuyh tih mhĭk bơ̆ bơ̆. Yêsu jŭr neh ntu Păng hăn tât lam du. Klei kon bunuyh tih mhĭk gŭ tâm ntŭk ngok lĕ. Văch ta neh ntu Păng geh ndrŏk ăn ma brei tih mhĭk. Păng văch tât yor ma nau rŏng. Y-Êsai nkô̆ 53, trong 5 tât trong 6. Ƀiălah bu ƀư sôt jêh păng yor nau he rlau nau vay, ƀư rmanh jêh păng yor nau kue he, nau tâm rmal tŭp ta păng ăn nau ngăch prăl ma he. Jêh ri yor nau plơch sôt păng he bah jêh. Lĕ rngôch he tâm ban ma biăp khah du jêh. Ăp nơm he teng tĭng trong păng nơm. Jêh ri Yêhôva dơm jêh ta păng nau kue lĕ rngôch he. Kôranh Brah hŏ jŭr văch dơn khĭt ta si tâm rkăng. Mham khlay păng hŏ hŏch gay rao kloh nau ti he. Jŭt lĕ nau ƀơ ƀơch păng ƀư ba ăn ma bu nui. Nau plơch sôt păng neh nti yor he. Kôranh Brah hŏ văch tât gay tâm chuai rklaih ma bu nui. Mham khlay păng hŏ hŏch gay ntrok anh nau ti he. Sŏk lơi lĕ nau mhĭk păng dơi kuăl jêng sŏng srăng. Lĕ nau păng ƀư têh jru khlay ngăn. Anh păng hŏ ntrok anh nau rngot plơ̆ng ăn ma gâp. Anh păng hŏ ntrok anh lĕ nau ji gâp. Nau rŏng yôk Kôranh Brah têh jru ăn gâp yor rŏng păng dơn neh nti. Nau rŏng yôk Kôranh Brah mâu geh dơi tât păng rŏng ma neh ntu dơn khĭt. Anh păng hŏ ntrok anh nau ri ni ăn ma gâp. Anh păng hŏ ntrok anh neh nti yor gâp. Yor rŏng ma bu nui ti păng hŏ jao săng jan khĭt ta si tâm rkăng. Nuih n'hâm he tâm rnglăp đă bơh nau yôk păng bơh gŭ kơp bơh dơn he. Kôranh Brah hŏ jŭr văch dơn khĭt ta si tâm rkăng. Mham khlay păng hŏ hŏch gay rao kloh nau ti he. Jŭt lĕ nau ƀơ ƀơch păng ƀư ba ăn ma bu nui. Nau plơch sôt păng neh nti yor he. Kôranh Brah hŏ văch tât gay tâm chuai rklaih ma bu nui. Mham khlay păng hŏ hŏch gay ntrok anh nau ti he. Sŏk lơi lĕ nau mhĭk păng dơi kuăl jêng sŏng srăng. Lĕ nau păng ƀư têh jru khlay ngăn. Anh păng hŏ ntrok anh nau rngot plơ̆ng ăn ma gâp. Anh păng hŏ ntrok anh lĕ nau ji gâp. Nau rŏng yôk Kôranh Brah têh jru si tâm rkăng, nuih n'hâm he tâm rnglăp, ta bơh nau yô̆, Păng dôl gŭ kơp dơn he. Anh Păng hŏ trŏ, anh nau ri ni ăn ma gơ̆. Anh Păng hŏ trŏ, anh nê ji yor khư, yor rŏng ma bunuyh ti, Păng hŏ jao săng jan khen ta si tâm rkăng. Nuih n'hâm he tâm rnglăp, ta bơh nau yô̆, Păng dôl gŭ kơp dơn he. Kôranh Brah hŏ văch tât gay tâm chuai rklaih ma bunuyh. Mhâm khlay Păng hŏ hŏch gay ntrok anh nau ti he. Sŏk lơi lĕ nau mhĭk Păng dơi kuăl jêng sŏng srăng, lĕ nau Păng ƀư têh jru khlay ngăn, lĕ nau Păng ƀư têh jru khlay ngăn, lĕ nau Păng ƀư têh jru khlay ngăn. Brah Yêsu hŏ khât ntrok an ma nau tih kon bunuyh. Phung he mâu hôm gŭ rêh tâm nau klach krit ôh, tơlah phung he gân nau chroh rnơm tâm Brah Yêsu. Tâm ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi, Y Yôhan kô̆ 3 trong 16 nchih: Yor lah Brah Ndu rŏng hô ngăn ma neh ntu, kŏ tât Păng ăn Kon dul Păng nơm, gay ăn ma mbu nơm chroh ma Kon Păng nây, mâu rai yot ôh, ƀiălah geh nau rêh n'ho ro. Jêh ri Brah Yêsu hŏ dâk rêh tă bơh phung khât, jêh ri tât khay 4 ăp năm, lam neh ntu răm maak ndrel kah gĭt nar Brah Yêsu dâk rêh. Lĕ rngôch kon bunuyh he ăt geh nar deh, jêh ri nar khât, ƀiălah mâu mâp geh ôh nar dâk rêh. Knŏng du huê Brah Yêsu dơm geh nar dâk rêh. Nau nĕ ăn ma phung he nau rêh ueh uĭn tâm nau rêh aơ, jêh ri rêh n'ho ro ta ƀon ueh kalơ, yor Yêsu rêh. Klơ chok trek rma, Kôranh Brah Yêsu neh ntu, yô̆ ăn kon bunuyh rêh tâm roh rai, nhar săk Păng nơm. Dơn neh jêr klaih bunuyh, bơh Păng hôm rêh, gay văt dơn bunuyh, joi du đăp mpăn. Yor Yêsu rêh, gâp chuăt hăn ndrel nau rnơm, nau ngo du ngăn, nuih n'hâm năp jăk, yor gâp geh ngăn, Păng rêh nau dơi lăng kơ trôk. Yor Yêsu rêh, n'ho rŏng ndrel gâp, gâp rêh tâm Păng, tâm trôk gâp hăn. Gâp geh Păng hăn ndrel, năp âk cher cher, ăt mro đăp mpăn, nuih n'hâm đăp mpăn. Yor gâp geh Păng ro, bơh Păng gŭ rêh tâm ăp nuih n'hâm, jan năp răp jăk. Yor Yêsu rêh, gâp chuăt hăn ndrel nau rnơm, nau ngo du ngăn. Yor gâp geh ngăn păng reh nau dơi lam pơ trô. Yor Yêsu reh, n'ho rom del gâp, gâp reh tâm păng. Tâm trong gâp hăn, gâp geh păng hăn dren, năp âk cher cher, ăt mro đăp mpăn. Nuih n'hâm đăp mpăn. Yor gâp geh păng mro, bơh păng gŭ rêh tâm ăp nuih n'hâm, trong năp răp jă. Yor Yêsu rêh, gâp chot hăn ndrel nau rnơm, nau ngo du ngai. Nuih n'hâm năp jă, yor gâp geh ngăn păng reh nau dơi lam pơ trô. Yor Yêsu rêh, n'ho rom del gâp, gâp reh tâm păng. Yor Yêsu rêh, gâp chot hăn ndrel nau rnơm, nau ngo du ngai. Nuih n'hâm năp jă, yor gâp geh ngăn păng reh nau dơi lam pơ trô. Yor Yêsu rêh, n'ho rom del gâp, gâp reh tâm păng. Yor Yêsu rêh, n'ho rom del gâp, gâp reh tâm păng. Gay dơi vât rbăng lơn ma nau rêh Brah Yêsu. Aƀaơ kôranh nơm nti hên, i Nathan, geh đê̆ ntil nau gay ma mbơh nkoch ma lĕ rngôch phung he. Lor lơn gâp sât tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah nơm mât ma chiă uănh kin gang, trêk ndring ma ăp nơm phung he tâm ăp mông nar. Gay tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah jŭn leo mât ma chiă uănh he găn tâm du năm, geh nau ueh maak đăp mpăn. Nôk mbah ma lĕ rngôch oh nô ruh me kônh va mpôl băl, mĭt jiăng dăch ngai tâm ăp ntŭk. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah hô ngăn, maak ndray, nau bu rƀŭn yan Nôel năm 2021. Tâm lam bri neh, di lah Nôel jêng nau mông hay là rnôk mông găl bu tâm lah nau đăp mpăn jêh ri nau dăn nau ueh maak đăp mpăn. Ƀiălah n'hêl nanê̆, phung he răk, jêng phung he tăng, jêng he saơ bu nchih mbơh nkoch tâm ăp ntŭk nau bu nkoch bri. He tăng tâm radio, he tăng tâm YouTube, he tăng đŏng tâm ti vi, tâm ăp ntŭk, ăp bri, phung he knŏng tăng nau. Moh nau he tăng? Nau tăng nau krit klach, nau rŭng răng, nau uh ah, mâu geh nau đăp mpăn. Nâm bu nau i ji tưp i Covid 19 aơ. Jêng lam neh ntu, păng lêng lam neh ntu. Nau tâm lơh, nau tâm tơm prah ndeh, nau dak bŭk, nau tuih dak phăn rnon, nau ŭnh sa, nau tâm ntŭm, jêh ri nau tâm nkhât bunuyh. Pô nây mhâm dơi lah i nau đăp mpăn, oh nô ruh me kônh va? Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, tơlah nau tâm neh ntu aơ mâu geh ôh du huê gui, hay là i kon bunuyh ăt mâu ŭch lĕ ma nau i đăp mpăn. Tơlah kon bunuyh geh jêh nau đăp mpăn, Kôranh Brah Yêsu ăt mâu lĕ khăch ma jŭr tâm neh ntu aơ. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, ƀiălah Kon Brah Ndu hŏ văch tât tâm neh ntu aơ, ma yor oh nô ruh me kônh va, khân may ndrel ma gâp jêng nơm Brah Ndu rŏng. Tâm măng Brah Yêsu jŭr deh, rmưn rbăn hŏ saơ phung tông păr mprơ tâm rnê kơt aơ: Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk dŭt prêh ta klơ, ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh, ma phung ueh măt păng uănh. Phung he saơ nar aơ he tăng nau mprơ nây jêng gleh dơm. Ƀiălah nau yô̆ Brah Ndu he saơ prăp ăn ma kon bunuyh he jru jong huy prêh, mâu dơi blao rblang, mâu dơi blao ntĭt. Pô ri măng nar aơ ma bôk nau he nti đăp mpăn tâm neh ntu. Gâp ŭch ăn ma phung he tâm pe rplay ka lah tât ma nau đăp mpăn, gay ma dơi nơh he vât he rbăng tâm mông he rƀŭn ndray kah gĭt nar Kôranh Brah Yêsu jŭr deh. Ka tal nguay, kon bunuyh ƀư n'groh lơi nau đăp mpăn. Kon bunuyh ƀư n'groh lơi nau đăp mpăn. Nây jêng ka tal nguay gay ruh me oh nô kônh va he dơi gĭt rbăng kloh rah vah. Tâm i Luk nkô̆ 2 trong 9: Aơ geh du huê tông păr ueh Kôranh Brah tâm mpơl ma khân păng. Nau chrêk rmah Kôranh Brah chrat ang jŭm khân păng, jêh ri khân păng klach hô ngăn. Ơ oh nô ruh me kônh va, moh yor ma kon bunuyh he klach ma tông păr? Moh yor? Geh bunuyh vay lah, bu vay lah, geh nau tih mơ dâng ndrăt. Tơlah he geh nau ƀư tih nơh mơ dâng he ndrăt, he klach, he phit, he rvê, he rngot. Ma yor kon bunuyh he saơ tih mhĭk, pô ri mâu dơi nănh rŭl đah nau ral chrêk rmah kloh ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Ê lor Ađam ndrel ma Êva ƀư tih, khân păng mâu gĭt nau i klach du ntil ôh. Tâm ăp mông nar, Ađam ndrel ma Êva tâm nkoch bri dơi dăch đah Brah Ndu. Khân păng hŏ saơ rpôt rbo i bôk, kah lah i yau mŭr, jêh ri pâk tep kang i yau mŭr. Ri lah he saơ lŏ ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Jêh ri ndrel ma lĕ rngôch nau i khân păng tâm pâl ndrel ma đah sĭm och brêch glưng nđâp pa kĕt ka tâm rnôk nây. Ađam păng rnha, păng ntơ amoh lĕ rngôch mpô mpa tâm gar Êđen, bêng ma nau ueh reh ngăn oh nô ruh me kônh va tâm rnôk nây. Kon bunuyh rnôk nây gŭ saơ khân păng gŭ rêh đăp mpăn ndrel đah Brah Ndu. Jêh ri gŭ rêh đŏng đăp mpăn ndrel ma lĕ rngôch mpô mpa. Jêh ri đăp mpăn đŏng ma lĕ rngôch nâm bu si gle yôk yang, nđâp mpa kĕt ka, nđâp mpa sĭm och brêch glưng tâm rnôk nây. Pri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Bi lah dôl nau ƀư tih jêh, dôl khân păng ƀư tih, kon bunuyh păng nchuăt du krap đah Brah Ndu, khân păng nchuăt du krap. He Bunong lah: Du bêng rap, krap bêng sêng. Nê nau Bunong he lah oh nô ruh me kônh wa, gay mĭn oh nô phung he vay tăng jêh. Pô nây yơh, kon bunuyh hŏ ƀư n'groh lơi jêh nau i đăp mpăn yor ma Brah Ndu hŏ ăn jêh ntơm bơh rnôk rhăk njêng. Tât năng he nơm lĕ mâp găn, gâp lĕ mâp găn đŏng oh nô ruh me kônh wa. Mâu lah saơ nơm geh i dôih dak rnon âk. Nuih n'hâm nơm nây, gay mĭn oh nô he mbên nơm nây, mâu dơi geh nau đăp mpăn ôh. I bu hăn ôp rnon, mâu dơi gĭt mpông nar. Knŏng he kăp gân tâm nau krêt klach, tâm nau hơp hơr, tâm nau sĭr êng tâm trôm nuih n'hâm he. Nau tih jêng rnon jŏk tâm n'hâm huêng he oh nô ruh me kônh wa. Ê hŏ he nkra, ê hŏ he tâm, mâu hŏ soh ôh. Nau gŭ rêh ma nơm nây jêng mâu dơi geh nau i đăp mpăn ôh, knŏng geh nau i rŭng răng, uh ah, mâu dơi geh nau iăng, mâu geh nau aih, mâu geh nau đăp mpăn ôh. Tâm măng Brah Yêsu jŭr deh, lĕ rngôch phung rmăk biăp mâu nănh janh. Mâm nau mâu nănh janh? Mâu nau nănh janh bêch, ma yor khân păng klach roh i kon biăp khân păng. Jêh ri nau tâm pâl ndel tông păr, pri khân păng lơ hô ma ntop âk nau i klach. Pô nây yơh oh nô ruh me kônh wa, kon bunuyh hŏ ƀư roh jêh nau đăp mpăn lŏ ntop, lŏ ntop, lŏ ntop âk lơn nau i rŭng răng, nau i mâu geh đăp mpăn. Ntơm geh năm 2020 tât năm 2021, ăp nơm phung he knŏng tăng nau nkoch bri. Nau tăng nau nkoch bri nây jêng nâm bu Covid-19 ah. Nôk năm ŭt srê, nau ji tưp, nau khât, nau tâm lơh, nau dak lip, nau ŭnh sa, nau ji ngot têh, roh nau đăp mpăn oh nô ruh me kônh wa. Tâm rnăk vâl, ur đah sai, oh đah kon, oh đah nô, nau Bunong lah me ma kon tâm pôn dôh piăng, he saơ rah vah rnôk ah. Ƀrư̆ nar ƀrư̆, nau jŏk jêr, nau tâm lơh, nau tâm rnăk vâl, nau tâm uh ah, nau tâm pit, nau tâm janh. He saơ. Tâm dôl he, lĕ nau i he ƀư i roh nau i đăp mpăn. Bu di vay nchih ma kô̆ i aơ, ma kô̆ i ri, ma kô̆ i ti, ma kô̆ i to. Ma yor nau aơ, ma yor nau ri. Bi lah, lĕ rngôch nau mâu geh nau i đăp mpăn tâm nau gŭ rêh, oh nô ruh me kônh wa, ma yor nau tih he nơm ƀư, oh nô ruh me kônh wa ah. Mâu di he nchih ma kô̆ aơ kô̆ ri ôh. Ri yơh, tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Pri đŏng he, chuat đŏng nau nti, nau đăp mpăn tâm neh ntu, ka tal bar. Ka tal bar nây jêng kon Brah Ndu ta klơ iut njŭn nau đăp mpăn. He uănh tâm i Luk nkô̆ 2 trong 14. Tâm rnê ma Brah Ndu, tâm ntŭk dŭt prêh ta klơ. Ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh, ma phung ueh măt păng uănh. Bi ma Satan, jêng brah mhĭk yơh, păng knŏng iut nau ăn ma kon bunuyh, knŏng tâm nau rŭng răng, tâm nau uh ah dơm ma kon bunuyh oh nô ruh me kônh wa. Nây saơ tâm neh ntu ah. Phung bunuyh ndĭt trơi o ach, ăt mâu geh nau đăp mpăn. Phung ndrŏng ăt lơ ma hô, he saơ roh nau i đăp mpăn. Phung sah ndrŏng păng rŭng răng lơn ma đah i phung ndĭt trơi o ach. Geh đŏng du huê nơm ndrŏng lah: Gâp jêng rêh ni lơn ta neh ntu. Mâm di lah kơt nây, lĕ ndrŏng jêh, lĕ geh jêh, lĕ jêng jêh. Bi lah păng nter vơl, bi lah di lah: Gâp jêng rêh ni lơn ta neh ntu ah. Nê Brah Ndu ta klơ trôk oh nô ruh me kônh wa, gĭt ma kon bunuyh ŭch lơn ma nau đăp mpăn, ŭch lơn ma nau đăp mpăn đah ma nau i he geh i drăp ndơ prăk rêl, mâu lah nau i ƀư jêng kruanh, jêng têh, mâu lah geh i nau ueh, mâu lah nau i srơnh tâm nau rêh neh ntu ah. Kon Brah Ndu chalơi he saơ. Kon Brah Ndu păng chalơi ƀon chrêk rmah gay ma iut njŭn nau đăp mpăn ăn ma kon bunuyh. Kon Brah Ndu iut nau đăp mpăn, mâu di nâm bu i du bôk he saơ, nâm bu du bôk ndeh i kŏk ter. Păng iut he lah i njŭn leo, i kho ao dak si, mâu lah prăk rêl, phe lah, kăp kơl, ntŭk i dak lip, ntŭk i rêh ni ôh oh nô. Bi lah di he saơ, kon Brah Ndu păng hŏ iut tât nau đăp mpăn, jêh ri păng gŭ ndrel, păng gŭ ndrel ma he kon bunuyh. I păng mâu klăp ndăng ma kon bunuyh, păng gŭ rêh ni ndrel ma kon bunuyh tâm 33 năm tâm neh ntu ah. Păng vât, păng rbăng, kloh rvah ma phung he kon bunuyh. Pri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, tâm măng Brah Yêsu jŭr deh. Bôk dak he saơ. Ta klơ trôk păng ngloh nteh huy nau i tâm rnê. Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk dŭt prêh ta klơ. Ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh, ma phung ueh măt păng uănh. Yơh tâm nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Aơ jêng bâr ngoh tă bơh ƀon he lah ê nau n'gur, nau njreng, gay ma tâm kchah nal Kon Brah Ndu tâm trôk iut njŭn nau đăp mpăn ma kon bunuyh. Ơ oh nô ruh may kônh va, yan Nôel aơ tât, geh klăp lah khân nơm. Oh nô ruh may kônh va, gĭt mâu gĭt tơlah ê ta ntŭk Brah i jŭr deh. Ƀiălah ntil mâu dơi lah ê mâu gĭt nây Kon Brah Ndu jŭr deh gay ma iut njŭn nau đăp mpăn ma kon bunuyh. Ta nây jêng oh nô ruh may kônh va ndrel ma gâp. Tâm măng nar aơ rƀŭn Nôel, ma yor kăl e he saơ Brah Yêsu hŏ tât jêh. Ƀiălah kăl e Brah Yêsu văch tât mâu di gay ma ăn phung he geh nau i rƀŭn Nôel, ƀiălah gay ma phung he nơh sŏk dơn nau đăp mpăn tă bơh păng. Ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nau đăp mpăn tâm neh ntu, kêng măng aơ he tâm gop nau nkah nti ndrel gay ma gĭt rah vah Brah Ndu Kôranh Brah njŭn iut nau đăp mpăn ma he phung kon bunuyh. Tal pe, ăn kon bunuyh sŏk dơn nau đăp mpăn. Tal pe nây jêng ăn kon bunuyh sŏk dơn nau đăp mpăn. He uănh tâm i Luk nkô̆ 2 trong 16. Khân păng hăn ma nau ndal tât ta ƀon, jêh ri khân păng saơ H'Mari, Y-Yôsep, jêh ri kon se jê̆ gŭ bêch ta hip gŭ ndrôk. Phung rmăk chăp biăp jêng phung ƀon lan Israel, jêng rnoi deh Brah Ndu săch. Khân păng geh nau vay Brah Ndu, khân păng geh ndơ nhhơr, khân păng geh nau yơk mbah. Ƀiălah nuih n'hâm khân păng ăt mâu geh nau i đăp mpăn ngăn ôh. Pô ri khân păng tăng nau tông păr mbơh ma khân păng Kon Brah mhe jŭr deh, pô ri khân păng hăn dâk ma nau ndil ndal ran gay ma hăn tât ta ntŭk nây ro. Tâm mông nây oh nô ruh may kônh va, tăp năng geh đŏng phung jŭm dar khân păng ôp, nar aơ tâm ban lĕ geh đŏng nau bu ôp. Mhâm ƀư nau khân păng hăn ndil ndal nây, tăp năng geh nau bu ôp. Ta ntŭk nây lah, ta ntŭk nây moh nau ƀư, moh nau kan, tăp năng geh đŏng nơm mra lah. Nâm nau lah nây: Phla hơi, pô ri, ôi taơ ƀăt dâng he hăn. Âk chalơi, he lah i drăp ndơ, mâu lah i nđâp ma kon biăp, he taơ hăn tâm măng ngo jêng âk ntil he saơ lah mâp nau i jêr jŏk, he lah i bih êp sôch, chôk kăp, u duh u yau. Âk âk ntil he nchih kô̆ lah. Ƀiălah mâu ôh oh nô ruh may kônh va, he saơ khân păng hăn ma nau ndal tât ta nây. Phung rmăk chăp biăp nây khân păng hăn nau ndal, yorlah khân păng tăng, yorlah jŏ jêh khân păng kâp gân nau đăp mpăn nây. Ma yorlah nuih n'hâm he saơ i khân păng ji hir ma nau đăp mpăn, khân păng ji hir ma nau đăp mpăn. Pô ri jâng khân păng mâu hôm dơi he lah i kâp ma nar ôi taơ. Tĭng joi hăn ma nau ndil ndal ro. Tâm nar mông aơ tâm ban lĕ, kmĭn oh nô ruh may kônh va, iăt ma tăng lư ta ntŭk, he saơ i ta ntŭk geh i nau i tăch rgâl drăp ndơ, i rnoh păng trŭnh, rnoh hŭch, chăt he lah i jâng rdơnh ro. Ter mrăt, he lah Bunong lah ter mrăt ro, he lah i bunuyh hăn ran ndil ndal tât tâm ntŭk nây, klach lah roh nau i bu n'hŭch rnoh, rvăt nguay bu ntop ăn bar, mâu lah ntop ăn pe, ndil ndal ro hăn ta nây. Mâu lah i Bunong he lah prah smok kađôi, ăt mâu geh nau i chrê lĕ tâm nau i hăn ndil ndal nây. Bi ma sŏk dơn nau i đăp mpăn tă bơh i Brah Ndu ăn, oh nô ruh may kônh va. Nây yơh jêng nau i he saơ nau yom khlay rlau lơn, nau yom khlay rlau lơn. Pô ri yơh, kon bunuyh ăn sŏk dơn nau đăp mpăn tă bơh Kon Brah Ndu ma đah nuih n'hâm ji hir, ăn he kơt nâm bu pơ nây lah. Ơ oh nô ruh may kônh va, dôl tâm ăp nơm phung he vay sŏk dơn drăp ndơ bu ăn ma he. Phung he vay mhâm? Phung vay he nta ti, he lah ê nta bar đah ti aơ, gay ma sŏk dơn, tâm mpơl nau he yơk, nau he lah ueh ma nơm i ăn drăp ndơ ma he. Ƀiălah dôl phung he sŏk dơn nau đăp mpăn tă bơh Kon Brah Ndu, pô ri phung he mâu knŏng nta bar đah ti aơ, ƀiălah he pơk lĕ nuih n'hâm aơ, sŏk dơn ma đah nau nôp yơk răm rhơn, oh nô ruh may kônh va. Ơ oh nô ruh may kônh va, mâu khăch ma he nti nau kan nau jan nâm bu phung rmăk chăp biăp ôh. Ƀiălah he tĭng kơt nau ji hir Kôranh Brah khân păng, gay ma dơn nau đăp mpăn tâm nau rêh. Tâm lĕ rngôch phung he kon bunuyh, gâp ndrel ma khân ay, phung he hŏ sŏk dơn jêh nâm bu dak mih, dak nhach tă bơh klơ trôk. He sŏk dơn đŏng nar khay mănh tă bơh klơ trôk. He sŏk dơn đŏng nau ueh lăng, nau đăp mpăn, nau ƀŭn lap tă bơh klơ trôk. Ăp ăp ntil, oh nô. Tơlah mâu sŏk dơn, mhâm jêh? Tơlah mâu sŏk dơn nau đăp mpăn tă bơh trôk, pô ri nê lah nê, oh nô ruh may kônh va ơi, mra dơn nau phat dôih tă bơh Kon Brah Ndu jêng Yêsu. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah măng aơ. Ơ oh nô ruh may kônh va, dôl mpôl mĭt jăng ơi, he gĭt Brah Ndu ta klơ trôk hŏ gĭt, mâm nau gĭt, păng gĭt ma kon bunuyh hŏ ƀư roh jêh nau i đăp mpăn, pô ri Brah Yêsu hŏ jŭr, he lah i njŭn nau đăp mpăn ăn ma kon bunuyh. Ăn phung he sŏk dơn nau đăp mpăn tă bơh Kôranh Brah. Ăn phung he sŏk dơn nau đăp mpăn tă bơh Kôranh Brah, jêng nau rêh n'ho ro, jêng nau ueh maak n'ho ro. He saơ yan Nôel aơ păng tât, jêh ri păng mra rgăn. Dŭt hŏ âk kon bunuyh he tâm neh ntu aơ mâu gĭt meng treng, he saơ ma nau đăp mpăn nây hŏ jŏ jêh, hŏ găn jêh tâm 2021 năm. Măng aơ oh nô ruh may kônh va, ma lĕ nau mpŏng ŭch tâm măng ngăn rah. Ơi oh nô ruh may kônh va ơi, mpôl băl mĭt jiăng ơi, ăn khân ay nơm lah meng treng sŏk dơn Brah Yêsu jêng Brah rêh n'ho ro, jêng Brah đăp mpăn n'ho ro. Ma yor Păng văch ta neh ntu aơ gay ăn nau đăp mpăn ma oh nô ruh may kônh va ndrel ma gâp. Ăn phung he pơk nuih n'hâm sŏk dơn Brah Yêsu gay ma geh nau đăp mpăn ngăn, jêh ri nau rêh n'ho ro. Geh tơ̆ gâp ndrel khân ay nơm kmĭn lah he mâp, phung he vay hăn bâk dak. Tơlah nông dak phung he nchêt lơi, phung he nkhêt lơi, jêh ri rdŭl lơi bôk ndrŭp nê. Dak mâu dơi lăp ôh tâm nông dak nây, di lĕ mâu oh nô ruh may kônh va? Nuih n'hâm pơk mra sŏk dơn Brah nau đăp mpăn. Tơlah nuih n'hâm phung he ntĭl lơi, mâu dơi sŏk, hay lah ê dơn nau đăp mpăn jêng Brah Yêsu Kôranh Brah tâm nau rêh he. Huay mông găl oh nô ruh may kônh va ơi, he mâu dơi gĭt ma nar ôi taơ, he mâu dơi gĭt mâm mra jêng nau ji tưp têch rsĭnh tâm ăp nar he saơ. Ăn phung he pơk nuih n'hâm sŏk dơn Brah nau đăp mpăn tâm êng nau rêh ma ăp nơm he. Lơi dâng hôm hay lah ê ăp nơm he dâng mbrê̆ mbrơi oh nô ruh may kônh va. Ngăn he saơ nau rêh tâm neh ntu aơ knŏng bât lât dơm dam, nâm bu n'hôl tŭk, nâm bu kao si ôi păng dang, mhơ păng nhăp, păng kleo, păng gơnh roh ngăn. Bât lât ngăn oh nô ruh may kônh va. Ngăn nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Brah Yêsu jŭr deh gay ăn nau đăp mpăn ma ăp nơm phung he, ma phung he kon bunuyh, mâu di ma phung he geh nau sŏng nau ueh tâm nklang neh ntu aơ oh nô ruh may kônh va. Ma yor Brah Ndu rŏng hô ngăn ngên ma oh nô ruh may kônh va mĭt jiăng jêh ri ndrel ma gâp. Brah Yêsu jŭr deh mâu di gay ma ăn phung he geh nau rƀŭn hăn saơ ê maak Nôel, gay ma geh mông găl hăn pâl, mâu lah gay ma geh mông găl hăn rvăt drăp ndơ, ƀiălah gay ma ăn lĕ rngôch kon bunuyh ta neh ntu aơ sŏk dơn nau đăp mpăn tâm nau yô̆ rklaih Brah Păng. Pô ri măng aơ oh nô ruh may kônh va, knŏng he nơm săch, he nơm săch trong he mra hăn, trong he mra hăn. Mbu nâm chroh ma Kon di geh nau rêh n'ho ro. Mbu moh mâu chroh ma Kon jêng mâu geh nau rêh ôh. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, dăn he nơm pơk nuih n'hâm sŏk dơn nau đăp mpăn gay ma geh nau rêh ueh maak tâm yan Nôel năm 2021 aơ. Amen. Lăp jan pô geh sial nik ăp nar, trong ngŏ klĕng nuih n'hâm rŭng ping nau ơ a. Nar kan lau pă nau maak ntơm roh hên, knŏng hôm e nuih n'hâm rŭng mâu hôm ôch ri. Tâm măng a jêng măng Kôranh Brah dê, jêng lah măng nau rêh gâp geh nau rgâl mhe. Lĕ nau tih nau rngot Yêsu anh lĕ, nuih n'hâm măng geh Yêsu mĭt siăng gâp. Yêsu jŭr văch tâm kêng măng sial pŭ, tâm găl ndrung tơm gam tŭt ƀăl ƀănh, knŏng geh kơ kro ƀư ntŭk pi, mâu geh ma mâu lam ntŭk ueh, jêh ri Păng tât văch ma Păng ti bra, ăn nau rêh maak răm ndrel đăp mpăn, Păng têk ndring kăn nau rêh ni, Brah Yêsu mro gŭ êp gŭ ăn đăp mpăn. rŏng lĕ rngôch đê. Mê̆ Siăng ơi, gĭt nau chroh tâm Yêsu. Păng sŭr thiê yor rŏng May ndrel ma Yêsu chŭr văch tâm keng măng sial pŭ, tâm gah drŭp, tâm tâm tŭt ƀơ̆ ƀơ̆ng, knŏng geh gŭ krong ƀơ̆ ntŭk bri, mâu geh ma mâu lah ntŭk pe, jêh ri Păng tât văch ma ƀăng ti bri, ăn nau rêh ma krăm ndrel đăp mpăn, Păng têk nding găn nau rêh ni. Brah Yêsu mro gŭ êp gưt, Brah Yêsu mro gŭ êp gưt. Kruanh Brah ton mâu mra cha lơi gŭ êp. Lĕ nau tih Yêsu anh si. Nđâp o ach mâu lah ndrŏng, nđâp e mâu lah mhĭk, nđâp e mâu lah gĭt blao Yêsu kăp gưt may ƀă ma. Tâm măng aơ, si măng Kruanh Brah dê. Păng rŏng khưm, ndrel rŏng may rŏng lĕ rngôch đê. Mê̆ Siăng ơi, gĭt nau chroh tâm Yêsu. Păng sŭr thiê yor rŏng may ndrel ma khư. Mê̆ Siăng ơi, gĭt nau chroh tâm Yêsu. Păng sŭr thiê yor rŏng may ndrel ma khư. Păng sŭr thiê yor rŏng may ndrel ma khư. Ơ lĕ rngôch phung he, tơlah phung he mâu hŏ geh ôh nau chroh, mâu lah ŭch geh du nau tâm rklaih tâm nau rêh aƀaơ ơ, jêh ri ăn nau đăp mpăn ma nau rêh he nơm. Dăn phung he mbơh sơm tĭng gâp. Ơ Brah Ndu, kon lah ueh May, hŏ ăn ma kon gĭt nau rŏng, jêh ri nau tâm rklaih May. Kon dăn ma May yô̆ an nau tih mhĭk kon. Dơn kon jêng kon tâm May. Dăn ăn kon geh nau ueh uĭn. Jêh ri ăn kon nau rêh n'ho ro. Dăn May ƀư kruanh nau rêh kon. Ntăm nti kon gĭt blao yơk mbah ma May. Rŏng ma May, jêh ri dơi rgâl tâm May. Kon mbơh sơm tâm amoh Brah Yêsu Krist. Amen. Aƀaơ phung he jêng kon Brah Ndu jêh, dăn Brah Ndu ăn nau ueh uĭn ma lĕ rngôch phung he, ntơm bơh nar ơ tât lôch nau rêh. Dăn lah ueh ma lĕ rngôch phung he, hŏ uănh lôch tâm program Nôel ơ. Dăn Brah Ndu nkhŭt nau ueh uĭn, đăp mpăn ma lĕ rngôch phung he. Dăn lah ueh jêh ri he mra tâm măp tay.